Atanono, natin, sum, October 2025, ate pha zang ne, sapa, Emsan chini Moyon. Nang pa asupe, nang nui asupe. Rapi saro. Rutha ro na om na, atan na, king rani ka su e. Ka pa e insung ne ne, inkhu ne ne. Min thum pe ne, min thum ne, une. Arpa na, ka pa Fu Ngamchung, ama na Andrijam, ama na Kani Pe Ni. Enu min thum sung ne ne, Kani Pe Ni chu thik sa, pa Fu kho thik sa, to, ka pa kho thik sa. Ka pa ang bring ngi pusar mi sarapung. Sarasung na, ki upa ping. Ses Emsan, ama na Kuning Sa, Angar Sing, ama na Persan, Ngamning Song, ama na Thang Milin, ama chu e thik sa a boy, ama chi Ang Kham, Ang Ning Kham ong ne, kenu ta pusar kru ing nung. Ate pusar kru gi? Na ne, ate nang cho unong ska na ne, unong nong pe ra pi ro. Ate te kira cha, kura popi na ong pi. Oh. Chong on chu kura popi irang na ne, mas re kong se na ta ne, in chu e em buthu pa, ko buthu pe. Ma buthu sting e king e chu champur na te heng nong na ong ning. Ata marang marang na kong e na hong chak ning. Ama chu ka ne chu e Kuning Sa, ka mathang na Kuning Sa e sang lam chu Chum Thar na ong ne. Aman chi e, Ang Ka Sing re, Ang Ka Sing ra cha te Mengkang na ong na. Aman chi a dier ta na Persan Bituk na ong ne. Aman chi Ngamning Song chu e te More na ong na. More na ong ne. Aman chi dier ta na Ang Kham. Ang Kham rik cha Kotar Khun Thak. Oh. Na ong na. Lam thore ka na. Ma ta in na, te Kasti, Moing San, upa ko, te Mengkang na ong na. Nang Nasti ya na di sa mo? Mandra me na, pusar mandra, rupunu ngkhe. Okay. Eno, dai intam mo? Intam sa. Okay, terus mo sa, second sa, Kuning Sa sa ya, di sa, sapa sa no? Kuning Sa i, pusar na, rupunu nthum. Amathang na sa? Amathang na, Ang Ka Sing e, Beti umai sa no? Umai, Beti Tumau. Oh. Kenu i. Okay, okay. Ang na keng ho i, ano, Ang Ka Sing e, Ang Ka Sing sa, yes, ti. Ang Ka Sing e, rupunu na, pusar mandra. Okay. Amathang sa? Amathang na Persan, rupunu mandra, bring se pusar, sapa bring ma. Aman chi e, Ngamning Song, amang e, rupunu mandra ka pusar ngkhe. Okay. Aman chi e, Ang Kham, rupunu ngkhe pusar na. Bring sa. Oh, kip sa no? Kip sa. Ama che nang nu cha? Ka nu. Nang nu so? Ka nu thamin mo? Nang nu utan na wa? Ka nu i Nagaland tan na wa. Oh. Molbom village tan na, ama i, aye, ka pu to te ta ta, am nu tho, ni thu na eng ong matam na. Oh. Ka pai MR wa. Spe tu ka 2nd MR na ong wa, 1st MR na heng ong matam na. Nang pai? Ka pai. Ama nan tu pe. Manipur Rifle. Manipur Rifle. Oh. Okay, arming nang nu rumi ya ramas ko sa. Ka nu rumi ni hat kuni. Oh, Hangsing. Hangsing. Buyu na cha su ting. Buyu na cha nguru. Asu, asu. Bekan Sing. Okay, okay, okay. Bekan Sing, nguru Bekan Sing ma. Oh. Ainu busu. Ni por ngai na. Busu. Ata, Thurphung na. Thurphung nang rapi dan ka si. Mengkang na. Mengpalen na. Nang nan su ke na. Hi ayamba mi thun na ong ping chang khang na re, wa irang matam ne ne, Khongsere Naga eng na matam na, class 9, 10 ka pa, ka tam model school na kom na thabi na. Okay. Ama matric exam pisung ka 1993 na ki Mengkang ting, khu ting, Khunkha ting kan di matam sna, More na, Kempal le. Ama na ke irang heng ho wa. Heng ho ti ta tru. A ching khong se ra kho theng se. Nun ra kho theng sa. Tax collect na, ama na tax damak na, dam sang kas na damak na ne. Khosung na hong e ka pe ne nge dam sang ngu na tan chi. NSCN-IM eng tax a ri kum kenu soman ra pa sung. Wa soman ra kum sung na ne. NDP khe kha ne nung i brian te stan chi. Ong ya chi ma ong ka kenu. Oh, enung ra ri. Enung Naga government na tax kempi na kum soman ra pa pa. Kum soman ra. Oh, ata ama chap kha. Hembri rus pe. Hembri rus. Ne nung brian rus. Oh. Ama matam na ka kolang tung ka, ka pa ka. Ama lain ama matam na che, Bujur khu, aya parwa. Ma erang soren cho. Bujur khu aya par mo kho pam no. Mengkang ting mo. Chung. Bujur khu i Mengkang khu thak kun kha abi ta. Chung om chuk sra chung. Ata Khun khai nang pang a men sa i rong wai. Men sa i rong chu. Ama chu cha na se se. Ka se se. Nang pang ma na chang sting wai no. Ka chang sting ma wa ama i rong a pu i. Oh. Ka ne pang de a pu. Oh, chum no chum hen. Ni thun na ki chang ka no. Oh. Ma tan si. Okay. Ata che ta ka no, ata ne no tinge, ong, ne ten paren, insan se so, an san sra lo. Ken ten paren ne, ama interesting khi ken nung e, min thume, morning walk ka, langtung ka, ka pa, si sang du yam ka hi ung pa ama. Enu min thumi Komlathabi ting si yong cancer. Cancer matam na ai hen chi mo chu e, detail chu em ma sing. Chon chu marui ba na en ra ri khong seng. Nenu NSCN-IM ta na ni thiang na be ke ning na ra lu. Aman che report ipi ma tu nu e, ruma na stan che. Ata report pi chu cha, nu nra re ko thiang chak ka. A report pi a sa cha, chi ma ka. Ma ta yong ya che ma ken na, ken na wa. Arpa na Namplong na te nung ka, ni thum ni man ro ong ka, ata hung ka, ni sen na, ka fu, bira chung evangelist amang e, hung ka, Burma chung na, Namplong na. Namplong na. Ata i nung ka thar khe, Mengkang khun khan na ne, ke ngu ti thi ong ka nge sa pong ka, in se ong ka zian na kem pi hong ka hong. I te na ru he na ching ting ten ka, are chu e bas na i si si ka hong ke ka. I hing si ba khe chu ke nung hong ka. Mengkang tham na zian khe rong ka ma na Libung hong phang ka, Libung na zian na rong ka ma na Larung hong phang ka, Larung na ho ka. Larung na ina ni thum ni man ro ong ka, ama na Khongzu reng. I re ro ha e, ke nu ba khe chu lam na heng ha ka. E nung e, ken pi ta po hen din fu ka. Khongzu na zian khe rong ka. Ata Khongzu na zian khe ken roasting, a khowar ka Chandel parking tung ka. Chandel na hong ke hong ta ne Komlathabi community hall na tung ka. Ama na Seli ama president mo? Seli Chara na, Seli Chara ma, matam, ma na pa mo Ngamching e. President atu matam. Oh, jati pe, yur jati president. Ma ne he, Komlathabi community hall na. Ong po pung. Seli. Awan chu ne pi chai cha. Ching ne king hung si su no. Ma ke nu king hung si. Ke pi che ke ma po wa. Oh. In hon su ko pai ma chu. Gari cha, president Ngamching o, a gari. Ma khra mi cha. Ayung hur ma wa. Larung na. Larung na ke ngong de. Oh. Ma hong ka na. Oh. A gari tata na. Iri na ru ba khe rin ka. Oh. A ri ba khe tu ke no ke hing nge hong ka khong su na nge ro. Oh. Larung na hong ha wa. Dance. Oh. Okay, okay. Tane Komlathabi na community hall no su no. Oh. Anu ting cha. Anu ting Upa eng i sire, sirpi e, i sire ka, ko na yan na chu, housing complex. Oh, tren na, ai na. Ken bung ne na. Kum thum mo kum man ru mo, ong pum. Oh. Ama nu ting e ka pa phung e, Ngamchung e. Ama ho thave ta na i par kha ka. Ho Liwa Sare, Liwa Khulian ta pam ir ka. Ate ho Navodaya ku na pam ir ka. Oh. Dan na tu, dan tu ka nge, ong po ong ka. Kon kha ke nu ba khe tu i pu ni. Sa amna ke na. Ata cha ama pam chu ko ba thien su ka. Nzarnong su su, no? Oh. Nzarnong su, ating nara ko. Ngai. Ta, ta, kapa phung ko, ta, apam ka, athar ke dan atu mo san che zor ka. Oh. A zor sting at, rate te menu be. Nge amano ka, nge nzarung ka, ka char su. Ka char su, no? At Mengkang khun thak e, Mengkang chu e te Komlathabi he na. Lam. ITI tong ting ong ne. Aman che, are chu e ke. Khun khai nang pang i rong a chun no yo. Khun au e. Mengkang khu khun thak su no. Original che no. Pata dar che. At nang pang e, khun kha. 1978 do e no. Oh. Amang e, permission di ka khun a. At amang khun khai rong ang. Khun khai na to i par su. No, ate, sungo, school, menbang, school en tu na ko na, sesemo. Leven Mission School. Oh, amu kan, atan, ni khun no, no? Kem khun no, na. School en ka se, no, khu Wanjang ta na ko. Mino ta na ko, Bituk ta na ko, Burma ta na ko, no? At nang pa ngi rong a chu khun khai na che. Mengkang khun khai na che, oh. Nang na sta na, ne teng ni hong ten pha na. Bujur in la ya wa, dintang jati in la ya wa. Mengkang khun kha chu e, in la Bujur i, in la group. Ye pa pira su su a? Pak te no. Kenung ka, Phuthom Choe ka, Morning War ka, Bekham ka, Langtung ka. In la group tang. Ari ja tang kore chu e, in la, man ram mo, runga mo sun te. Ma, i par e, ma cha. Na sang le som ve na, no. Khun sa cha. Khun sem ve ma ke nu chu. Oh, at Mengkang khun khai na, i par e cho na se, Bujur e. Mengkang khun khak ko. Sna he. Khun thak no. Khun thak no. Khun thak na ve kan sang khe chu. Amra ja sung rong tu ko. Khun thak ma re ni ke. Mongching. Oh, Mongching no. Mongching i rong tu ka na. Am no ve khun sa ra nem ram mai. Khun sa da nem me na. Nem ba sna he. Nem be. Oh. Mana Bujur i par chu Mongching ka, Astie ko yu e no. Oh. Mana Laban. Beyu. Aman che Nungsichao. Okay. Nungsichao no. Oh. Enu be khe pa ne. Oh. Amana ari chu e khun se wa khun se ka no ko mate baite. Am che no. Oh, ne. At thar phung ke sesening swe. King Khupu Jinda Singh Royal King President ke tu re. Emson Chinir nang Mengkang pam na. Na vro ta na. Mitho, no, nang ta ko ta na. Mitho to. No, ning na ming ki ka khong e ko. Ma i hang srem so abur na ko i ra lo. Tha mi ni hen tong sa ka ta. Ki rar ka tu sa, ti tak te na. Me sang king rar ka tu matam na ka rar ru mi ni ULA ta ka king ka phu sa. Ma matam den ke ki ho ke ne ting line ring ka, rari ho sa ka ta. ULA su? ULA, United Liberation Army. Na. Avi ka tu matam sna king ke ne to line ring ka, Churachandpur to sing ka, nge sang hung ka, Atu ne pa nge khi na khum ka. Sa ka Kolaban ka, Kenung ka, Joypha ka, aman che Bekoi ka. Thomai asusue na. Nang, na, mo cha. Mo khum ya ba, Thomson khum ya ba. Thomson ni, Thomson khum be na no. Oh, nang, na, na ya mai. Ka ni khe khum be mai. Oh, okay, okay. Sa eno be khe chu ining ka khotano khong se to nchum po. Chelep na training en tu se na. Una. Chelep Tengnoupal Chelep na. Eno camp, designated camp na na. Training to nen chu na. Training tu e ka kira cha tu mang la ba na kenu chu e nge opa nge ong sa pung na. Mo em na. Ama training tu e ka tu ama anu ting e. Ata kenu kho su kha ken nang ma tan che. Suspension of operation ni ken nang ma kha ka. Ken e wing wing na nge eng sar pe. Sa tan che ma matam sna. Pam khe na ki heng khar pa. Nang o, ting e, to am ting e, isi sio. Na ta em chun sua. Ka ta em chu e, en sua stan che. Rari tu ning ka, pong se ya sang cha fu ning ka, manim ning ka, pa mi un we thar. Ong na khen na. No, pha na khen na ji ka khar sa ba. Ama tan ji ki ho dam sir ba ho ka ting sa. No. Chang khang na re. Ama pam chu pha na khen na chu ko hon na kha ka ki ho dam sang nong khen tua. Chang ko chu ka background om ma. Ngai no. Mi tum mo chu no. Mi tum kha ka background chu om ma. Om re re kho ten cha sa. Ama ta ina ki ka sne ni nge. Ama na ong, Hau Lien Phai ta ka ate ama Mengkang khung kha ma pom na ne. Lalkholun si heng ong wa. Ama matam na king kho, sipe ning na permit ring ka. Ne pang mi som na som thum rung ka, pa mi ka ve wa. In min khen na, in tu ta tang ka. Ka ve tan je, in na ni thum. Veng ka, tu, ke heman chi tan je. Anu ting e army ang ko, tengki pia su, in ko tu pia su sipe. Asa matam na Lalkholun nge. Atu ne pang ba ke mi mong ko ka mi som nga som lu hong e ka. Ki si sore ka i bin e ka. Nge sang ta se. A ching ama ti cha enu khong se nem kha ka ki su pai ma se. Pai ma tan che atu ki nge. A ching nang mi som na khe na ru na sko. Nsi mi pe. Enu khong se de pe. Kin ka hui. No, ka mi e pe. Ema, ne pang e. Enu tho re na, enu tho ma pham na ni wong po re, ina wa thing ba mo, na chen wong le. Ka snen, ka si re. Na chen, no. Ka snen, ka si re. Pam en chu ka si tan che, ma reng khe, kin so pe lam na, no. So re ka i bin e ka. Jang ko kin ko complain tu si sing. Army CO ni na. 32 Assam, 31 Assam sang ko sung, re. Sa, Lalkholun che wa mo. Lalkholun chu vak ma, mi hen sar ka na. Nskena, nsong ja ra de mo, ong ma ra spe mo. E nong chen be he na, a vi na tui, ong ru ma na. Nskena ni pa ma ba se na. A stan che tu king e. Ama bin anu ting ke ki kho si sing. Sing ka mo re na, spe ni na complain ka tu pa, ka tu tan che. 31 Assam Rifle CO pang ke, tu Lalkholun ni a in ba. Nang an sa right na din wa, an sa che na din wa, ama ba khe document chu hen chi na hong la. A stan che, CO ko ki ing in, Lalkholun ko in. Ke ngong po matam as na, che pang chu hen bu su pa. Hen bu su tan che, CO nge che pang ba khe chu ri ka, xerox tu ka, copy ki ing khe tu na. Mana Lalkholun na pi pa. Cha ne Lalkholun ni na, ang ke ta ra si. A ching che pa, che chang ba khe chu a din kha ka. No. Sa jin na ba ta ra sang. Nsa ta ra sang. A din kha ka. Nu cha chen din ma chu. Din ma kha ka chang. Ama na ho ka king yung kiang ka. Ama re president Arjun Da Singh, ama ning na ka man sar. Che na. Ama kha. Atan no, atan tre. Inung no. Ama na ba shen ka no. Khotano, Mengkang pam mong ching ning na, kar wa aso ne ne ko, Jamkholun le Lalkholun. Enung document en din chap i, ama ne khe enung Bujur nung ja ting mo ho bi wai. Nang kan si chue, ane major, nche. Nang hen zaka hung thak wai no. Thak ka ne chie kha, iman sar suka. Lalkholun nang adin. Cie cham chap ko. Ama major pa ko dam sung nang ka aning so sao no. Nga. Ama la na chu, ama chuai. No. Tana pang inun partner i. Ngesang om ya na. Ama che, ata cha nang, situng no tu tana no. Ama anu ting Mengkang i khung khai, ata na ni ong ni, kuta na phai phamaris. Ka phai. Atukum me phamang no. Na phai chak no. Akum sar, atha sar a cha, akum na vekhe ba na chu ka phai chak wa. Nto chak no sumo Lalkholun yo. Kuna la ta mang khuru na cha. Afping asio. Nto chak no. Chong kum bun se. Nto chak ka chong ra chan bi pa, bi mau no. Na dong kha ka. A ching ama to ki nang kha ka no. Ama cha o, meaning na ko chong tang a ba tha mai. Zong ro par tro ko tamai. Tamai. Ki rang ama matang kha king tapo ti ra sum ni sna no. Ki nge, pa mi ka ning man sa lam thi tan je, ka kar tan je, kar na ko hon na i inske na ma tan je, vi Buyur pam ba, Naga pam ba tang ka king ko. Kan nang ko hon na ba. Ko hon na kon chu, mi khang khe sang, sing ning ka chalak yang sa din ning ve. Lal hun khan cha phu ning ka ki kho pam i rung phak phak su. Ama rang ara ba sa ve. Nang ama khe na khar ma ra ru na ve, ong pu mnu ka. Na ru tum kho khe pi su su. Chong zo ka ru ma. Nske na. Stan ji. Nung pam chu zo ru ma. No. Ising ebi be Buyur pama sua, Naga pama sua tang ka king ko ka khal sa ba. Ma matam ren ke king ko sing ning ka, he ning ka, ti ning be. Ki ama ning ti kop ning ka. Ki ho ta pam tum pha ning ka i rung tua. Chong wa king ka ruma tan chi. Tax ko pi ma, thing ka tum matam ren ko tax pi ra sa ka ruma wa. Ni ke na sa chi. Ma lupang khe khang ne i pi ra sa. Chong wa lupang khe pi ho, lang khe pi ho, khe pang ta. Ma tan chi, ka pi ma di wa. Ka pi ma tan chi, thar fur ka. Ama na na keng ho. Atsa no. Atsa mang ara kha nges wa no. Tan ara kho. Te jong pam chu. Jati pam ban sa chok. Ngai, ngai. Tan je nang kho nar tum na khana nge chong dip chong ar lian sa kho. Nang kho naru sama no. Naru sama. Kin jati sar wa te na sa Nagang khe, Nagang kho am chu kin dari asko. No. Chumna. Amna che, amna luasen ke pong om chue. Luasen ke pong om chue. No, Lalkholun Haokip ang naning na, arario. Nang eno mi ngul ta swe. No, Khongsai ngur tena we. Kuki ngur tena we. Amna ngula, ong potro asting buai. No. Ngai, ngai. Sesama no te Moreh pam na, at Nagang yung rochi mai. Rochi mai. Nang ke, Khongsai ang ke, sungkur ke, ibu tena ka. Ong tena we. Lalkholun nang lam mi nang kutum piksa. Chang sa mo, no. Chuma hung mo. Nang Bujur nge, Naga nge. Nang amang ara kha. Patang ko ong chi ma tana. Eno em policy yo, Moreh block sung na. Naga so ko khoi pa lu ma na si. Eno ta chong ar om bai. No. Amang na wa ta ne no ya na soi. No. Suka ni che. Nges sang tana phang. Eno la na no. Naga re, Kuki nana. Bujur imang muyo. Wa pa mi we. Chumba, chumba. No. Abi mi ki abi simfu ma we. Azor wa, mong ching azor wa, azor ma kha. Am kha important ma wa. No. No. Pam kha nges sang. La ring yo. Kha so ka. Tong a, lam azor ma, ina ra ko ngong che khang mo. Aram kha nges sang no. Amang kha, amang ke, azor wa azor ma osan ke important ma wa. Naga independent ta na. Lam aftrom, crore, crore, lam imang mo i. Bujur Mengkang pa mi no. Nges sang tana khen che no, i khen na. Ngai. Che sa tana khen na, thar ke. Nto ri ho ma tana.